Хүршэ Үбэр Байгалай хизаарта хонин ажахы хүгжөөлгэдэ аяар гурба хахад миллиард түхэриг һомологдохонь гэһэн мэдээсэл эдэ үдэрнүүдтэ соносхогдобо. Энэнь тон лэ һайшаалтай гээшэ ааб даа. Хүдөөдэ хони ямаанай олошоруулагдахада ажал хүдэлмэри бии болохо, байдалшье заһарха гээд найдахаар. Илангаяа энэ мэдээсэл баяртайгаар Буддын шажантанай заншалта сангха хүлеэн абаба. Юуб гэхэдэ, Хамба ламын үүсхэлээр Буряад орондо болон Эрхүү, Үбэр Байгалдашье хонид тараагдана, мүн хүдөө ажахыда болон үндэһэн соёлдошье хабаатай һайн үйлэ хэрэгүүд ябуулагдажал байна ха юм даа. Тиигэжэ тэдэнэй нэгэн хони ямаанай арһа элдэлгээр «Дулаан шэмэг» гэһэн урилдаан ошоошо амаралтын үдэрнүүдтэ Улаан-Үдэдэмнай үнгэргэгдэбэ. Буряад арадай баялиг наринаар сахижа, хониной арһа элдэлгын заншал һэргээхэ, хониной арһан бүтээлнүүдэй урлалгые хүгжөөхэ зорилготой «Дулаан шэмэг» гэжэ нэрлэгдэһэн 2-дохи чемпионат Улаан-Үдэдэ үнгэргэгдэбэ. Ородой Холбоото Уласай Буддын шажанай заншалта сангха, Арадай уран бэлигэй түб тус хэмжээ ябуулга эмхидхэһэн байха юм. Үзэсхэлэндэ сугларагшадые засагай, Буддын шажанай заншалта сангхын түлөөлэгшэд болон уран һайханай бүлгэмүүд амаршалан угтаба. Буряад Уласай найман аймагуудай уран гартан, Шэнэхээнэй бүлгэмэйхид гараараа элдэһэн 10-10 хониной арһануудые үзэсхэлэндэ табиба. Тэрээнһээ гадна гурба гурбан ямаанай элдэгдэһэн арһа, гутал хубсаһа элбэгээр табижа, олоной һонирхол татаа. Чемпионадай эрилтээр арһанууд үнэргүй, зөөлэхэн, татаха һунаахада бэлээр таһархагүй, заабол гараараа сэбэрээр элдэгдээтэй байха ёһотой байгаа. Харин хурьганай арһа үзэсхэлэндэ табижа болохогүй гэһэн онсо эрилтэ табигдаа. Энэньшье ойлгосотой. Гадна буряадуудай заншалта хубсаһанай харалган мүн лэ өөрын эрилтэнүүдтэй байба. Уран гартан бүтээлнүүдээ дэлгэхэһээ гадна мастер-классуудые харуулаа. Хониной арһаар оёһон хубсаһа хайшан гэжэ сэбэрлэхэб, зүбөөр хадагалхаб гэһэн тоотой зүбшэлнүүдые үгэбэ. Хоёрдохиёо ерэнэбди. Энэ Дэбисэным ансамбль гээд, манай знаменитый ансамбль 50 жэл болоходонь эндэ тэндэ ябаха һанаатай, тиигээд лэ энэ арһа элдэлгэ хамбатнай хэлэхэдэл, яая, үзэел үгы гээд, һая ерэхэдээ 2-дохи һуурида хүртөөд ошоо һэмди. Мүнөө тиигээд баһал ямаанай арһа гэхэдэнь, ямаанай арһа эндээ лэ абаад ерээбди даа. Аха. Юумэ харахада һонин байна даа. Юун, өөрөө хараад һуранаш, тиимэ юумэ хүн хэжэ байдаг юм байна гэжэ лэ харанабди даа. Мүнөөдэр бидэ хониной арһа асараабди, элдэнхэй хониной арһа, хүнжэлнүүдые, нооһоор оёһон хүнжэлнүүдые асараабди. Тиигээд юунүүдые, тобшонуудые, мастер-класс, буряад арадаймнай тобшо оёдог, үреэлдэг мастер-класс хэжэ байна. Хүнжэлнай нооһоор, нооһо дэлгэжэ, марляар хушагдаад, тиигээд юугээр, бүдөөр бүринэбди. Тиигээд энэмнай иигээд иимэ хүнжэл болоно. Мүнөө выставкэндэ үхибүүдэй хүнжэл асараабди. Энэ нооһоор оёһон хүнжэлнай дулаан байдаг. Үхибүүдтэ ехэ зөөлэн, тиигээд искусственный юумэншье, искусственный хэмдэ хүйтэн байдаг. Хун сагаан хониной туһа аргагүй ехэ байгаа. Нооһоор һэеы дарадаг, тэрээгээрээ һэеы гэр бүрхөөн бодхоодог, шэрдэг, хүнжэл, гутал хубсаһа оёдог, эмээлэй тохомдошье хэрэглэдэг һэн. Хонин гээшэ буряад хүниие хубсалуулхаһаа гадна үл хоолыень залгадаг байгаа. Хониной һөөрынь арбаад, мяхаар хэдэн янзын эдеэн бэлдэгдэдэг. Үнгэргэгдэһэн хэмжээ ябуулганда хониной арһа нооһоор оёгдоһон зөөлэн дулаахан бүтээлнүүдээр һонирхоһоншье, худалдан абахашье дуратайшуул олон байба. Энэ выставкада ехэ һонин байна, олон юумэ хаража ябанабди, тиигээд лэ өөртөө би энэн түрүүн хурьганай арһа бэдэржэ ябааб. Тиигээд һанаандаа таараха арһа олдоо. Тиигээд хүбүүндээ хантааза оёжо байнаб. Тиигээд тэрээндээ хурьганай арһа олоо. Тэрээндээ ехэ баяртай ябанаб. Тиигээд ехэл һонирхолтой выставка боложо байна. Энэ иимэ өөртөө абажа мэдэхэ һанаатай, тэрэ хүн зон юу бүтээдэг юм гэжэ харахаяа ерээд байнабди. Тиигээд, ну, ехэл гоё юумэ хаража байнабди. Энэ олон хүн энээндэ хабаадалсаһан, иимэ юумэ мэдэжэ, ну, гээд лэ абажа Жэнгэ юумэ дашарамдуулхадаарнь ехэл гоё байна. Бэедэ дулаан. Тиигээд бэе жэгнэжэ, аха, үбшэн хабшанһаа юу яаха, шииг татахагүй. Тиимэл юутэй лэ даа, ажалтай. Арһаар хэһэн, нооһоор хэһэн хубсаһа, гутал хубсаһа. Тиимэл мүнөө энэ олон ондоо технологи бии болоод байхадаар, манай технологи юугээршье дээрэ бэшэл даа, нэгэ заа мартагдаад. Арһаар хэһэн юумэмнай мүнөө юу, олон хүн абдаг болохо, мэдэдэг болохо. Иигээд лэ только юу яахадаа даа, иигээд бэе бэетэйгээ хубаалсажа, опыт юумэ перенималжа байхадаар гоё байна. «Дулаан шэмэг» 2-дохи чемпионадай дүнгүүдээр хониной ба ямаанай арһаар оёһон бүтээлнүүдэй харалганда Сэлэнгын аймагай Вячеслав Сотников 1-дэхи һуури эзэлбэ. Хурамхаанай аймагай Валерий Миронов арһа элдэлгээр түрүүлбэ. Сэлэнгын аймагай Арюна Халзановада Россиин заншалта Буддын сангхын тусхай шан барюулагдаа юм. Удаадахи чемпионадта нооһоор урлажа һураха мастер-классууд үнгэргэгдэхэ, үхэрэй элдэгдэһэн арһанууд табигдаха, гадна үхэрэй арһаар зурагуудые бүтээдэг Монголой уран зураашые уряхаар түсэблэгдэбэ. Иигэжэ буряад арадайнгаа соёл, ёһо заншал һэргээхэ тээшэ үшөө нэгэ алхам хэгдэбэ гээшэ.